ژھل یِکھ نا، میانہِ حالٕچ چھے خبر، پاسِلا کر تہٕ اسہِ کُن اکھ نظر۔ شجرِ نسب، یُس حضرت سلطان عارفین رحمۃ اللہ علیہ سُنٛد چھُ۔ شاہنشاہ رسول اللہ فرزند معنوی، پورِ علی یقین دا مخدوم شریف۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، أسۍ چھِ وٕنکیٚس حضرت سلطان العارفین سٕنٛدِس دربارسٕے منٛز، تہٕ یِم چھِ حضرت سلطان سٕنٛدِس سِلسِلسٕے منٛز پکان۔ بیٚیہِ چھِ یِم زیارت شریف ہاوان، یہِ ہسا حضرت سلطان العارفین سُنٛد، یَتھ منٛز کُلاہ شریف چھُ، بیٚیہِ چھِ تسبیح شریف حض، بیٚیہِ چھِ کمر بند شریف حض۔ یِم چھِ ہاوان سُہ پُلوامہِ سایڈٕ تہِ حض۔ پُلوامہ سید احمد قریشی۔ اہن حض، تہٕ أسۍ کرو یِمن سۭتۍ وٕنکیٚس حض تعارُف کہِ یہِ زیارت شریف کِتھ پٲٹھۍ چھِ تور وٲژمٕژ، حتیٰ کہِ سلطان العارفین چھِ ییٚتہِ پانہٕ، تہٕ تور کِتھ پٲٹھۍ چھِ وٲتمٕتۍ، یِمن چھِ پَے، یِم چھِ تَتھ سۭتۍ وابستہٕ حض۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأولاده وذريته وأهل بيته أجمعين. دوٚیِم سوال چھُ، گۄڈنیُک چھُ حضرت جناب حضرت سلطان شیخ حمزہ مخدومی محبوبی کشمیری رحمۃ اللہ علیہ۔ سُہ اَسہِ سِلسِلہٕ، اَسہِ چھِ خاندانہِ أتھۍ خاندانَس سۭتۍ وابستگی۔ اہن حض۔ سون جدِ پاک چھُ حضرت شمس الدین، یُس گۄڈنیُک مُسلمان بنیو ییٚتہِ۔ اہن حض۔ عبدالرحمان بُلبُل صٲب تُرکِستٲنی سُنٛد۔ سُے ذُریات چھِ أسۍ پَکان۔ سون شجرِ نسب یُس چھُ، شمس الدین احمد رینا، اچل رینا، احمد رینا، عبدال رینا، اہن حض۔ جہانگیر رینا، زیتی رینا، بابا عثمان رینا۔ بابا عثمان رینا گوٚو جناب سلطانس بٔڈِ بب۔ بابا علی رینا صٲب اوس برادر، شیخ ابو الحسن۔ تِم چھِ آستان أنٛدرٕ کنہِ ڈیرِ دٔچھِنۍ کِنۍ مدفوٗن۔ یِمن سۭتۍ چھِ بابا محمد اسماعیل مخدومی صٲب، بابا محمد غازی صٲب تہٕ بابا محمد یوسف۔ یِم چھِ شیخ ابو الحسن صٲبس فرزند۔ اہن حض۔ مخدوم صٲبس جناب حمزہ، أمِس اوس ناو حمزہ۔ اہن حض۔ شیخ حمزہ۔ شیخ چھِ حض ڈِگری آمٕژ، یِتھ کٔنۍ بٔڑ بارٕ ڈِگری چھِ یِوان دِنہٕ، PhD ڈِگری، یِتھَے کٔنۍ شیخ یِوان، یہِ بٔڑ بارٕ ڈِگری حض۔ یہِ بابا محمد یوسف چھُ مُلتان شہرس منٛز حض۔ اہن حض۔ بابا محمد، بابا گوٚو بُزرگی کے ساتھ، یُس حض یہِ آسہِ سجادہ نشین، یہِ چھِ وَنان بابا۔ یہِ چھُ اَسہِ سِلسِلہٕ اَسہِ پَکان پَتہٕ اَسہِ یِتھَے کٔنۍ حض یہِ سون۔ بوٗز حض؟ اہن حض۔ یِم تبرُکات حض یُس تۄہہِ ووٚنوٕ، یہِ چھُ مۄختصرٕے کَرٕ بہٕ۔ یِم چھِ اَسہِ ییٚتی پٮ۪ٹھ کٔرمٕتۍ حض ٹرانسفر اور سید احمد قریشی رحمۃ اللہ علیہ اَتھ زیارتَس، سُہ زیارت تہِ چھُ اَسہِ کوٚرمُت اَتہِ تعمیٖر۔ تہٕ سٲنی خاندان، کیٛازِ اَسہِ اوس وۄنۍ بِذٲتی گۄڈٕ پٮ۪ٹھَے حض خاندانسٕے منٛز یہِ حض یہِ مسجد بناونہِ، یہِ ہسا یہِ، یِم ہسپتال بناوٕنۍ یا سکوٗل بناوٕنۍ، یہِ اوس مِشنٕے اکھ حض۔ یہِ اوس مِشنٕے۔ مِشن فادر صٲب۔ تُہۍ وٕچھِو جناب حضرت سلطان کۭژاہ مسجد چھِ بناونہِ، شیخ بابا علی رینا صٲبن کۭژاہ چھِ مسجد بناونہِ، کوٗتاہ درس چھُ آمُت دِنہٕ حض۔ اہن حض۔ جایہِ جایہِ۔ وۄنۍ چھُنا تقریباً مُلتان شہرس منٛز چھُ یا تاشقند، سمرقندس منٛز چھُ، بہٕ چھُس کران وٕنکیٚس تھوڑا بہت پران، یِمن یِمن جاین چھُ شیخ بابا محمد علی رینا صٲبن دیُتمُت تمام یِمن درسگاہ اپٲرۍ مسجد بناونہٕ، باقٕے چیٖز بناونہٕ، یہِ مِشن اوس چالوٗ۔ یہِ کیٛازِ پیوٚو اَسہِ یہِ اور نیُن، یہِ زیارت شریف کیٛازِ پیٚیہِ نیُن؟ کیٛاہ اَسہِ اَمیُک وجہ، وجوہات کیٛاہ گٔے تَمہِ ساتہٕ؟ وجہ چھُ، مطلب، ییٚتہِ چھُ جناب سُلطان پانہٕ حض۔ اہن حض۔ آ، مےٚ نِش چھِ اَمہِ وَرٲے تہِ ییٚتہِ واریاہ تبرُک، مطلب، قرآن شریٖف چھِ، قلمی چھِ مےٚ نِش، پیٖرِ کٲمل چھِ، تِم چھِ مےٚ نِش موٗجوٗد۔ سُہ چھُ تۄہہِ نِش حض پرٛزنٛٹ وٕنکیٚس؟ مۄہرِ شریٖف زَن چھُ پیٖرِ جناب سُلطان، سُہ چھُ مےٚ نِش موٗجوٗد۔ اہن حض۔ واریاہ تبرُکات چھِ، یِم تبرُکات چھِ تہٕ قرآن شریٖف قلمی چھِ تِم حض، تِم چھِ مےٚ نِش موٗجوٗد حض۔ اِنشاء اللہ کُنہِ ساتہٕ یِیِو تُہۍ، وٕنکیٚس چھُنہٕ ٹایم کینٛہہ، موضوع کُنہِ ساتہٕ یِیِو، بہٕ ہاوٕ تۄہہِ تِم حض اِنشاء اللہ۔ تَتھ منٛز چھُ مےٚ اَکھ کوٚرمُت وٕنکیٚس، سُہ چھُس بہٕ مٔنٛزۍ مٔنٛزۍ پَران حض، کیٛازِ ماہِ رمضان چھُنا وٕنکیٚس، اہن حظ۔ اَمہِ موٗجوٗب چھُ پَران حظ بہٕ۔ سُہ چھُ سُلطان العارفیٖن سُنٛد قلمی پنُن قرآن شریٖف، یُس تۄہہِ نِش چھُ وٕنکٮ۪س۔ تِمو چھِ تِم پٔرمٕتۍ۔ تہٕ یُس یہِ زیارت شریٖف تَتہِ چھُو تُہۍ ہاوان، یہِ کیٛاہ کیٛاہ چھُو تُہۍ ہاوان؟ یہِ چھِ تسبیح شریٖف، کمربند شریٖف، کُلاہ شریٖف۔ یہِ چھُ حضرت سُلطان العارفیٖن سُنٛد۔ اَتھ چھُ باضٲبطہٕ مےٚ نِش سورُے ڈاکِمٮ۪نٛٹ تمام۔ اَسہِ اوس نہ زٔمیٖن سلسلہ تہِ چھُ اوسمُت اَسہِ اَپٲرۍ۔ اَسہِ چھُ وٕنکٮ۪ن تہِ اَتہِ پِترٮ۪ن، اَتہِ وَچہِ نیٛاینہِ بَٹہٕ بوٚد، تَتہِ چھُ تِمَن زٔمیٖن۔ اَہَن حظ۔ پَتہٕ گوٚو یَتھ سُہ جاگیٖردار حِساب گوٚو سُہ ختمٕے، یہِ گوٚو ختم، زرعی اصلاحات گوٚو، تَمہِ سۭتۍ گوٚو سُہ ختمٕے۔ یہِ کَمہِ دۄہ چھُو تۄہہِ تَتہِ ہاوان؟ یہِ چھِ ہاوان أسۍ حظ، اَکھ ٲسۍ مۄخدوٗم صٲبنہِ اَمہِ ٲخٕر جُمعہ دۄہ ہاوان، لاسٹ جُمعہ اوس، بیٚیہِ اوس اَتہِ چھُ وارٕ سید احمد قریشی آسان، 21 چھُ آسان شب، 21 ذی قعدٕ۔ ٹھیٖک حظ۔ ذی قعدٕ چھُ آسان شب، 24 چھِ أسۍ ہاوان، بیٚیہِ چھِ ہاوان ٲخٕر جُمعہ برونٛٹھ۔ آز اَمہِ برونٛٹھ اوس آسان اَتہِ باضٲبطہٕ عُرسہٕ شریٖف اوس اَسہِ آسان اَتہِ ترٛٮ۪ن ژۄن دۄہَن تقریٖباً۔ اَہَن حظ۔ باضٲبطہٕ اوس آسان۔ کیٛازِ حالاتَن گٔے پَتہٕ تھوڑا بہت، کھیوٚو پَلٹہٕ تھوڑا بہت، وۄنۍ چھِ اللہ تعالیٰ کَرِ اِنشاء اللہ بیٚیہِ، وۄنۍ چھِ ہاوان أسۍ اَمی طریٖقَس پٮ۪ٹھ۔ ٹھیٖک چھُ۔ تہٕ بیٚیہِ ؤنۍتو اَسہِ، یُس یہِ حضرت سُلطان العارفیٖن یَپٲرۍ یور چھِ آمٕتۍ، یِمَن چھُنہٕ پانَس اولاد کِہیٖنۍ، بظٲہِر اولاد چھُنہٕ یِمَن کِہیٖنۍ۔ یِمَن چھِ برادر تہِ پانہٕ اوسمُت، تِم تہِ چھا ییٚتہِ؟ کِنہٕ تِم چھِ؟ تِم چھِ تُجر شریٖف حظ۔ اَہَن حظ۔ تِم چھِ جناب محترم تُجر شریٖف حظ۔ بابا محمد علی رینا صٲب چھِ تُجر۔ اَصلی چھِ آمٕتۍ یہِ رینا چھُ، یہِ چھِ حظ اَکھ ڈگری آمٕژ یِمَن دِنہٕ۔ اَہَن حظ۔ وٕچھ سا، PhD ڈگری اَکھ چھِ، رینا، اَتھ چھُ رِنوٗ لفظ۔ رینا آیہِ یِمَن پَتہٕ دِژ ڈگری اَکھ، بَنیو رینا، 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 یِتھَے کٔنۍ۔ ٹھیٖک حظ۔ ٹھیٖک، سُہ چھُ یِم چھِ تُجر شریٖف مدفوٗن، تَتہِ چھِ والدہ یہِ بابا عثمان صٲبُن، یہِ حظ یہِ، ییٚمِس بابا محمد علی رینا صٲبُن والدہ تہِ، بابہٕ صٲب تہِ تٔتھۍ، مولوی صٲبُن تہِ چھِ تِم جدِ پاک۔ ٲسۍ أسۍ اوترَے گٔمٕتۍ حظ تور۔ تَتہِ اوس، سٔتِمہِ چھُ آسان اَتہِ بابا علی رینا صٲبُن عُرسہٕ شریٖف حظ۔ اَہَن حظ۔ تَتھ چھِ اَسہِ کَران ییٚتہِ ییٚمہِ بابہٕ صٲب شاہد صٲب، تَتہِ کوٚر تٔمۍ تعمیٖر تٔمۍ سٕنٛدِ وسادَس سانہٕ۔ اوس حظ باضٲبطہٕ دۄشوٕنی آستانہٕ اوس اَسہِ کَنٹرٛبیوٗشَن کران پانہٕ ییٚتہِ۔ اوس حظ اَسہِ چھِ بیٚیہِ باقٕے کینٛہہ آسہِ سعادت کٲنٛسہِ پٮ۪ٹھ تہٕ أسۍ کران مدد اوس حظ۔ یہِ چھُ اَکھ مِشَن اَسہِ روٗدمُت گۄڈٕ پٮ۪ٹھٕے حظ۔ مین چھُ یُس اَسہِ زیارت شریٖف چھِ، تُہۍ چھِو یہِ ہاوان یہِ ہسا اَمہِ ڈیٹہٕ پٮ۪ٹھ۔ تہٕ اِنشاء اللہ الرحمن کرو تۄہہِ سۭتۍ مُلاقاتَن، اَصٕل دوٚیِم مُلاقاتَن۔ فِلحال کوٚر اَسہِ تعارُف تۄہہِ سۭتۍ۔ تہٕ تۄہہِ نِش چھُ شجرٕ شریٖف تہِ حظ۔ شجرٕ، سُہ گوٚو ییٚتہِ شجرٕ نسب چھُ ییٚتہِ حظ۔ اَہَن حظ، تُہۍ چھِو شجرٕ ٹوٗ کاپی حظ۔ اَہَن حظ۔ سُہ تہِ حضرت شجرٕ نسب چھُ۔ یہِ چھُ شجرٕ نسب، یُس حضرت سُلطان العارفیٖن رحمتہ اللہ علیہ سُنٛد چھُ۔ یہِ چھُ اَسہِ یِمَن صٲحِبَن نِش وٕنکٮ۪س۔ تہٕ یَتھ منٛز چھِ یِم تمامَن ہٕنٛدۍ ناو، شجرٕ نسب۔ ؤرلڈَس منٛز، یِہٕنٛز ضروٗریات چھِ اَز شیخ بابا محمد علی رینا صٲب، ؤرلڈ، یِم چھِنہٕ ییٚتہِ، یہِ چھُ ؤرلڈَس منٛز، گامَس چھِ، ؤرلڈَس منٛز تہِ، دُنیاہَس منٛز تہِ۔ دُنیاہَس منٛز چھِ، فِلحال وٲتۍ أسۍ یوٚت، تۄہہِ نِش تہِ چھُ یہِ شجرٕ یِہُنٛد حظ۔ یہِ چھُ یِوان نٮ۪برٕ پٮ۪ٹھ، اَسہِ ٲس یِتھ کٔنۍ حظ، وۄنۍ چھُ مےٚ اَتھ اِنشاء اللہ اَکھ کِتاب ہِنٛز شکل دِنۍ اِنشاء اللہ، تِمَن سۭتۍ تہِ کَرُن کَنٹیکٹ چھُ مےٚ واریاہَن سۭتۍ حظ، تِمَن سۭتۍ چھُ مےٚ کَرُن اَتھ۔ اَہَن حظ۔ سُہ کِتابہِ ہِنٛز شکلَس منٛز، یہِ کُس کَتٮ۪تھ چھُ، کیٛاہ چھُ تِہُنٛد، یہِ کُس حظ کانٛہہ۔ یُس یِمن یہِ بابا داوود خاکی رحمتہ اللہ علیہ ٲسۍ حظ، یِم ٲسۍ یِمن طٲلبٕے حظ۔ یِم ٲسۍ حظ بِزٲتی تُجر شریٖفہٕ کِنہٕ یِم ٲسۍ ییٚتہِ کُنہِ جایہِ؟ بابا داوود خاکی صٲب ٲسۍ گورنر کشمیر، یِم ٲسۍ یہِ حظ یہِ، قاضی قضات تہِ، یِم ٲسۍ واریاہ، یِمن اوس سٮ۪ٹھاہ علم، یِم چھِ اصلی چھِ میٖر بابا حد، یِم چھِ آمٕتۍ پتہٕ، یِم ٲسۍ وسان حظ، اکھ چھُ ونان مۄختصر، یِہُنٛد دارالخلافہ اوس یُس بابا داوود برج چھُ حظ۔ اہن حظ۔ تَتہِ چھُ یِہُنٛد وٕنکٮ۪س قیام گاہ تہِ حظ۔ اَتھ پٮ۪ٹھ کَرو أسۍ بیٚیہِ ساتہٕ موضوع، بہٕ حظ پوٗرٕ وَنو بہٕ تَمیُک۔ ٹھیٖک چھُ۔ تہٕ مۄختصر وَنو بہٕ، یِم ٲسۍ وَسان ناوِ منٛز، اوس آسان سُہ پَرَنٛدَس منٛز۔ پَتہٕ ٲسۍ مٲر، یُس نا مٲر بَناونہٕ بنٛد کَران، اَپٲرۍ ٲسۍ، یِم ٲسۍ وٕچھان پَتہٕ پرٛژھان مسائل۔ اَہَن حظ۔ تَمہِ ساتہٕ حقوٗق، یِمَن لُکَن کیٛاہ چھِ مسائل۔ یہِ نہ أزِکۍ پٲٹھۍ سِکورٹی آسہِ یا باقٕے چیٖز آسہِ باقٕے، یِم ٲسۍ گژھان، کیٛاہ سا چھُ مسلہٕ؟ یِم ٲسۍ مُفتی، قٲضی قضات، مُفتیَن تہِ پٮ۪ٹھَے۔ تمام یہِ اوس حظ، چیٖف جسٹس، یِمَن اوس واریاہ پاور حظ۔ تہٕ یِم ٲسۍ وَسان، ٲسۍ پرٛژھان لُکَن۔ اہن حظ۔ تہٕ جناب محترم، سِلسِلَس منٛز پَتہٕ آیہِ یِم یوٚتَتھ وٲتۍ مۄخدوٗم منڈو نِش، اَتہِ ٲس پیٖرِ کٲمِل، یِمَن ٲس صوفی اللہ داد، تِمو پرٛژھ یِمَن، یہِ کُس اوس شور، کیٛازِ چھُ گژھان؟ اہن حظ۔ یُس یہِ اوس وقتُک حاکم۔ اہن حظ۔ یُس یِمَن کٔرۍتو ییٚمِس سوال اَکھ چھُ ییٚتٮ۪تھ، أکِس سایلَس یِم آیہِ، ہُمَن تہِ ٲس روحانیت، یِمَن تہِ، یِم گٔے اوٚتَتھ، یہِ چھُس بہٕ مۄختصر وَنان۔ اہن حظ، اہن حظ۔ یِم گٔے اوٚتَتھ حظ جناب محترم، تہٕ پرٛژھہوکھ سوال کیٛاہ چھُ؟ پَتہٕ اَتھ پٮ۪ٹھ کَرٕ بہٕ بیٚیہِ لَٹہِ اِنشاء اللہ بہٕ پوٗرٕ، کیٛازِ تُہۍ ہٲیِو وٕنکٮ۪س جلدی، اَتھ کَرٕ بہٕ، اہن حظ۔ پوٗرٕ، کیٛازِ یہِ گژھِ نہٕ گژھُن، اَتھ گژھِ نہٕ زا اَکھ ہور تہٕ اَکھ ہور گژھُن۔ اَتھ کَرو أسۍ بیٚیہِ ساتہٕ بیٛاکھ پارٹ، پوٗرٕ کَرو وٕچھُن أسۍ۔ پوٗرٕ پٲٹھۍ۔ تہٕ پَتہٕ چھُ یہِ حظ تِمو کوٚرمُت، ٲسۍ یِمَن پَتہٕ 10 ؤرِیَن یِمَن آب، اہن حظ، وضوٗ خٲطرٕ اَنان پیٖرِ کٔرِتھ۔ ٹھیٖک حظ چھُ۔ پَتہٕ چھِ واریاہ کرامات حظ۔ اَسہِ چھِ وَنان کوہِ مارانَس کٔر زَر اَزَن حظ کانہِ زَرٕ چھُ زانہِ کیٛاہ تی بے خبر، چانہِ بَرتَل چھِ کٔرِو حاجت۔ یَتھ کوہِ مارَس چھِ وَنان کوہِ ماران، کیٛاہ چھُ اَتھ ناو؟ آ، یہِ حظ چھُ اَتھ سۄنُے سۄن بَنیومُت۔ اَتھ سۄن بَنیومُت۔ نظرِ کرنہٕ سۭتۍ۔ یِتھَے کٔنۍ چھِ واریاہ پیٖری کٔرمٕژ، واریاہ وٕچھمٕژ یِمو کرامات۔ بابا داوود خاکی صٲب، اَکھ یِمَن چھُ پنٛنِس ایکسپیٖریَنس منٛز دِلَس منٛز گوٚمُت، یِمَن ہے بہٕ، یہِ ہسا، بہٕ اوسُس حکوٗمت کران، بہٕ اوسُس یہِ کران، مےٚ ترٛٲو، بہٕ آس ییٚمِس سۭتۍ۔ اہن حظ، اہن حظ۔ یِم چیٖز چھِ پَتہٕ، یہِ ہسا، أمۍ ترٛوو پَتہٕ سورُے گوٚو تٔتھۍ، ووٚنُس یہِ ہسا، یہِ میٚژِ اَکھ رَژھا، اَن سا میٚژِ رَژھِ ہنا مےٚ۔ یہِ ہسا، یُس پھیران یَتھ کوہِ ماران سٲرسٕے، اَتہِ آو نہٕ کِہیٖنۍ۔ اَتہِ اوس سۄنُے سۄن نظرِ سۭتۍ، اَتہِ تُلُن تہٕ أکِس جایہِ اوٚن، دوٚپُن ہے یہِ نہ حظ لَگہِ نہٕ کِہیٖنۍ، یہِ چھُ، اَتہِ اوس سۄنُے سۄن گوٚمُت ریٹ واریاہ۔ دوٚپُس، تہِ گٔے، اوسُے ژٕ اَمے زمانہٕ۔ یہِ ہسا یہِ، بہٕ چھُس بادشاہ تہٕ بہٕ چھُس، یہِ کَتھ لَگہِ؟ ییٚلہِ نہٕ اَتھ لَگہِ وضوٗ کَرِ، یَتھ لَگہِ، یہِ ہسا میٚژ ہٮ۪نَس لَگہِ، تہٕ یہِ کَتھ لَگہِ؟ لہذا یِم چھِ واریاہ، یِتھَے کٔنۍ چھِ پَتہٕ یِمَن واریاہ، پَتہٕ ٲسۍ یِم مُلتان شہر تبلیغ کِس سلسلس منٛز چھِ گٔمٕتۍ واریاہ، کوٚر یِمو تہِ بابا داوود خاکی صٲبن تبلیغ۔ دردِ مرا درمان مخدوم شیخ حمزه، دردِ مرا درمان مخدوم شیخ حمزه، کارِ مرا سامان مخدوم شیخ حمزه، ظاهر فقیر باطن بوده شاه معنی، ظاهر فقیر باطن بوده شاه معنی، میر و امیر سلطان مخدوم شیخ حمزه، میر و امیر سلطان مخدوم شیخ، شاهنشاه رسول الله فرزند معنوی، پورِ علی یقین دان مخدوم شیخ حمزه، پورِ علی یقین دان مخدوم شیخ، از آفتاب تابان غم نیست روزِ محشر، گیرس به زیرِ دامان مخدوم شیخ حمزه، از آفتاب تابان غم نیست روزِ محشر، گیرس به زیرِ دامان مخدوم شیخ حمزه، موسی کوهِ طور است، عیسی با حضور است، حاجت روای خلقان مخدوم شیخ حمزه، موسی کوهِ طور است، عیسی با حضور است، حاجت روای خلقان مخدوم شیخ حمزه. واہ واہ۔ یِم چھِ فرمٲومٕتۍ فاخر صٲبن، یِم کینٛہہ بند پیٖرِ کینٛہہ، یِم چھِ واریاہ، چھُ بوٚڑ حظ، مےٚ پوٚر مۄختصر۔ بابا نصیر الدین غازی صٲب فرماوان، از آفتابِ تابان۔ اَسہِ ؤنۍ تو بابا داوودِ خاکی رحمتہ اللہ علیہ، یِم چھا مطلب أتی یَتھان کِنہٕ تہٕ یِم چھِ یِم ٲسۍ بظٲہرَس گۄڈٕ منٛز، ریشمٲلۍ صٲبنہِ، گۄڈٕ ٲسۍ ریشمٲلۍ صٲبنہِ، پَتہٕ آیہِ یِم، یہِ ہسا، یِم چھا بٲطنَس منٛز آمٕتۍ اور کِنہٕ یِم چھِ ظٲہرَس منٛز آمٕتۍ پَتہٕ؟ پَتہٕ آیہِ اَنناونہٕ حظ یور یِم۔ زینہٕ دیٖن رَناواری اوس، زینہٕ دیٖن شاہ صٲب، تٔمِس اَتھِ اَنناوِ یِم پَتہٕ یور۔ یور تام۔ واپَس۔ یِم ٲسۍ نَتہٕ ریشمٲلۍ صٲبنہِ۔ یہِ چھا ظٲہِر أنۍمٕتۍ یِم یور یِمو؟ نہ حظ، ظٲہِری حظ ظٲہِری۔ بٲطِن چھُ أمِس آمُت یہِ سُپردِ خاک کرنہٕ تَتی حظ۔ تَتی، آ، تَتھ حظ چھُ قبرِ شریٖف تہِ، اَسہِ سُہ چھُ یَلَے تقریٖباً۔ تقریٖباً چھُ سُہ تَتی یَلَے حظ۔ تہٕ یِم بابا داوودِ خاکی یِم ٲسۍ بظٲہِر تَمہِ ساتہٕ ہُتہِ آمٕتۍ ترٛاونہٕ تہٕ پَتہٕ گوٚو یِمَن، بٲطنَس منٛز أنِکھ پَتہٕ یِم یور حظ۔ یہِ چھِ کرامتٕے حضرت سلطان عارفیٖن سٕنٛزَن تہِ۔ باضٲبطہٕ حظ آیہِ اَنناونہٕ۔ اہن حظ، آ، یِمَن نِش کیٛاہ چھُ؟ یِم چھِ ؤلی کٲمِل تھَن، یِمَن چھُ۔ بس، تَمہِ ساتہٕ یِمَن شریٖف ٲسۍ زینہٕ دیٖن، یِم ٲسۍ رَناواری، یِم ٲسۍ زینہٕ شاہ صٲب چھِ وَنان، تِم چھِ تہِ شاید، اہن حظ، ییٚتہِ ناو پورِ ییٚتٮ۪تھ حظ۔ اہن حظ۔ آ، تِم چھِ تٔتۍ۔ تہٕ یُس یہِ بابا داوودِ خاکی رحمتہ اللہ علیہ چھِ کینٛہہ بند لیکھمٕتۍ حضرت سلطان عارفیٖن سٕنٛدۍ۔ بابا داوود خاکی صٲبن چھِ لیکھمٕتۍ، یِمن پٮ۪ٹھ چھِ آمٕژ لیکھو۔ اَسہِ بوزنٲیِو تُہۍ تِم وِردِ مُریٖدی اکھ زٕ بند، یِم تۄہہِ یاد آسن وٕنکٮ۪س زبٲنی، یِم تۄہہِ یاد آسن، یِتھے پٲٹھۍ کٔرۍتو، رٔٹۍتو تُہۍ۔ شکر للہ حالِ من ہر لحظہ نیکوتر شدہ، شیخ شیخان شیخ حمزہ تا مرا رہبر شدہ۔ مۄختصر گوٚو یُتُے۔ وۄنۍ کَرٕ بہٕ آیندٕ، تُہۍ تہِ آیہِ وٕنکٮ۪س جلدی منٛز۔ ٹھیٖک چھُ۔ آیندٕ وَنہٕ بہٕ تۄہہِ یَتھ منٛز سورُے جنابِ محترم یَتھ وِردُ المُریٖد منٛز یِہِنٛدِس اَتھ پٮ۪ٹھ۔ اَتھ منٛز ترٛاوٕ بہٕ آیندٕ روشنی اِنشاء اللہ۔ تہٕ بہٕ کَرٕ تۄہہِ اَتھ تُہُنٛد دِل تہِ کَرِ اِنشاء اللہ شاد اِنشاء اللہ۔ اِنشاء اللہ۔ کیٛازِ بیٚیہِ روزِ باقیَن تہِ سیوٚد۔ اِنشاء اللہ کَرٕ بہٕ تۄہہِ نِش اِنشاء اللہ اَتھ سورُے۔ اِنشاء اللہ۔ اَدٕ حظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.